Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Pipahemek to sida'itay a Tapang a Kawas, 当要颂赞恩慈的上主。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。I Olic 103 a cefang, saka 1 ato saka 2 a tosir, sowal sa: 'Adingoaw ako, pipahemek to Tapang. Salocodaw ako ko faloco' ato tireng a pahemek to fangcalay a ngangan ningra. 'Adingoaw ako, pipahemek to Tapang. Aka kapawan to sida'it ningra, saan. 我的灵啊，要颂赞上主，要用整个身心颂赞他的圣名。我的灵啊，要颂赞上主，不要忘记他的恩慈。 诗篇103篇1到2节。Salikakaaw, 'alomanay a tamdaw mararid a milongoc to pipadama ato pipalemed no Kawas i kacango'otan ato i karorayan no 'orip. Nika, o so'elinay ko faloco' a miti'er to Kawas a tamdaw i, ano masamaamaan ko 'orip i, mararid a mipahemek to Kawas a mipatalahekal to nika tanektek no faloco' a paso'elin to pikapot no Kawas. 许多人总是在困乏的时刻才向主祈求帮助或祝福，然而真诚的信仰乃是无论在任何环境中，都时时颂赞上主，来表明坚定的信心，确信上主的同在。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, tada miaray kako to nika tadamaan no olah iso i takowanan. Ano i kanga'ayan to, ano i katatiihan to no 'orip i, mararid kiso a midipot i takowanan. Papahemeken no 'adingo ako ko nika tadamaan no demak iso. O sakatanektek no faloco' ako a tala'ayaw a mitoor i tisowanan. 上主啊，我感谢你的慈爱，无论生活顺利或遭遇患难，你都时时与我同在。 我的灵要颂赞你的奇妙作为，使我能坚定步伐跟随你。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。